Ran annim, kinisou chapur ami sopweno ne fitikich fanoni ach kei Facebook, YouTube, me na Instagram, IG. Kinisou chapur ren manau pochokun mi tori kich, iei sa tori chufengen won ei video. Ika pun won Facebook, ika YouTube, ika Instagram, kinisou chapur. Amo Semach non nang epwe sopweno ne etuk, etikich fansoun meinisin ach nonnom won ei fonuen fan. Iwe ikenai, ua chok pwan mochen ai upwe update-ini kich ren met iei sa fori ei. Iei ai nom Iowa, ren ei travel gig, ika travel job ngang mi angei. Ren paramedic, nge ngang angang non ena ER, ren me ER technician. Iwe a men och, ren me non ei fansoun ren kei angang, ren kich paramedics pwan wor EMTs, kich mi mi watte ika mi chommong kana angang mi kawor ngeni kich. Me mwen ai angang ikeia, ngang mi pwan angei ew contract angang, Texas, Austin. Iwe pwan och a men watte pwan met re pay-ini kich nge me sipwe chok pwan achocho ne iotek ika kar mi samau, ren ei semwen mi watte ngeni fonuach. Pwan sopweno ne fiti ekkana guidelines ren ach tonu pouch, ach tonukun, fori met kana sipwe fori, ika pun ami kana cities me counties mi require-ni kemi ach sipwe mesemes kana mas, pwan fiti ach kana guidelines. Ina pwan auchean na, totton pouch, tonu pouch, me ian na sia tapa ia me met ekkana, sipwe chechemeni pun pouch a men watte met si hoard-ini won pouch kei, ach sise tonu, ochu, no konik me sop. Iwe, ina, ach angang ikeia, 13-week contract, epwe much fan Mas. Iwe fan Mas, ia mi ekieki ika ia ai upwe no ia mwirin ei, pun iei a mi pwan ngang, a mi pwan sopweno ai sukun, ren ekkei prerequisites, ren ai upwe tonong non nursing school, ren ei bridge program, seni paramedic ngeni RN. Iwe, me online, a men pwan och non ei fansoun, ren me ekkei chommong classes, rese awora online before, iei ra awora online. Me ina mo ika kemi travel around the country ika ia ke nom ia, en mi tongeni pwan sopweno om sukun. Ina, sopweno om sukun, apply-ini ekkana community colleges, chir ekkana community college, pun ewe kukkun ekkana tuition. Epwe mwarena nemi ekkana Pell Grant me ekkana FAFSA epwe ekis anisi kemi ren ekkana classes pwe sokko pwan mo kamo sukun ekkana university. Iwe, ren me ach chukis menik, sopweno ne anisikich ren met content o mochen ach sipwe fori, met sokkun video mochen ach sipwe fori won ach kei platform, ren Facebook, YouTube, me na Instagram. Ngang ika mi kan experiment, nge usano a pwan tamini eta ise fori nei video ren ei tamangawen a travel. Me ai travel ikeia ngang mi nukiato ai famini. Iwe ren ewe travel job before this, ngang use tongeni ai nukei ai famini pun ewe company ngang angang ngeni, re chok, re wisen house-ini kem. Nge ren ei contract Iowa, re ngenikich stipends. Iwe kich puku sa tongeni ach sipwe rent-ini wach me ach lodging me anach. Iwe ina na mi och pun ngang mi tongeni aponukiato ai famini, re mi tongeni nom rei, re mi tongeni pwan niwin sefan ngeni Texas ika re mochen. Nge ren ei, ai nuku repwe mo nom rei, iwe wes ren ei 13-week contract Iowa. Ai nuku sa mo pwan niwin ngeni Texas. A men och iei pun ren ei snow, iei first time me ngang ika nom non snow. Ina pwata a men pwan a good experience. Iwe pwan ei sia chok pwan mochen ach sipwe sopweno ne encourage-ini kich meinisin ren ei samau mi watte ngeni fonuach Merika, pwan me around the countries, around the world. Sipwe sopweno ne aninis fengen ne fiti ekkana guidelines ren met mi kaur ngeni ach kana counties, cities, me states. Iwe pwan ai nuku auchean ei totton pouch. A men auchea ei totton pouch ren chommong met sokkun diseases kich mi tongeni pick up ren ach attapa surfaces, ach attapa ekkana doorknobs, ach attapa mettoch meinisin pouch, iwe ina pwata mi auchea ach sipwe sopweno ne tonu pouch. Ren kana sop me konik, tonuochu, konunu ena Happy Birthday fan ru, at least more than 20 seconds, pwe epwe mwaren nimenimoch kana. Iwe pwan me fiti ekkana guidelines ren met mi kaur ngenikich, with our states, me kana cities. Iwe, sipwe sopweno ne iotek, emon me emon, pwan chemenikich non ami iotek, ren manau me pochokun epwe sopweno ne fitikich ach achocho ne awesi ach kei sukun. Iwe, ngang mi chok pwan me sopweno ai sukun, ita ifan muchu sukun? Esor. Anuku esor muchu sukun. Every day is a learning experience. Iwe, awo, oupwe sopweno ne fori met oupwe fori, pun, again, anuku ach ultimate goal ren met kei sokkun angang me ach kei experiences si experience-ini wor kei fonu, ren Merika, me ia nonnom ia, fanei fanei sipwe nukiati Chuuk pwe sipwe ekieta sefan ika sipwe ekieta Chuuk, ewe an epwe a prosperous country ika state in a country of FSM. Iwe, sisap pwan off topic ren Chuuk secessions. You know, someday maybe that's a good idea. Nge ren iei wo, you know, let's enjoy what we have. Iwe, usona sa pwan veer off ngeni ena political side. Ina na chian no che video, ach update-ini kich ren met ei sa fori iei. Iwe, pwan ach omusomus ren ese wo watte chommong nouch video. Ese wor nouch video ach post-ita. Ren ach tapang ngawen ach sipwe mina combine-ini nouch kei video. Nge ua fen fich video nge chok I have to compile them. Ren aipwe mina an epwe video ua post-ita. Ren nouch video iei, ei chok random video ren update, ngang mochen aipwe ngenikich. Pun mi chok wor aramas ra follow-ini ach ena Facebook page ren Chuukese Medic. Nge pwata ua mochen fori ei video pwe upwe chok pwan encourage-inikich ne achocho ne fori met si fori ach sipwe pochokun, ach sipwe manauatam won ekkei fonu, fonuen fan. Iwe, ina, ach sipwe chok pochokun me live life to the fullest. Yeah, we are young, yes, at heart or in age. We are young and we need to enjoy life. Iwe, kinisou chapur, epwe pwan iei ach ei short video, random video. Kinisou, a pwan wati non ekkana comments, o pwan message ngenikich ren ami ideas ren met sokkun video oua mochen ach sipwe fori. Iwe, kinisou chapur, ore pwan no.